Isor ge anya abiu aya hoge al nadungam nulu napa nyika. Hoge Isor ge gamchar nulu ge sanggu nyurulo tua munyika. Silo Easter darum akum rengpibu Jisu ge nyitur torkur namam koi darum akum apa pane. Sigam sama guluke Jisu nyuru rukur pane. Aleluya. Sija me sikur kuram. Aleluya. Sija me nyuru sangdong kitarine. Aleluya. Ngulu ge siho kokeng lo nguluam niti sanggu aku me jitarine. Aleluya. Nyitur torkur namsi Jisu ge sanggu nyuru ge koi yachuk rinam aku pa. Jisu ge sir darhik rinam malang luke sukusi koi yachuk pane. Nyitur torkur si Jisu ge Isor ruam katam do. Nyitur torkur kokangso ajing bu tunglung ge agyalo Jisu re pane. Me nyuru rukur pakune hebe katam dobe si ripane. Magdalene ge Moriam nyi me atusuam katam ne hoge balung rango mabu nyi aku beya meam mangne. Ajing bu anyi lagbe Emmaus lamtalo me katam sune. Hoge alo haso jakbe bulu gyobam pane. Kokengso atangam pingtung riho meam bulu kalak pakune. Ariap kotum jekam ajing tunglungam Jisu katam sune. Mege ha tergung ungne am Thomas nyi katam ne. Korinti tunglungam darek Paul liki pane. Nyuru rukur he domalo, rengpibu Jisu kam torkur ma. Hoge rengpibu nyuru rukur malo, ngulu ge tamsar nam he manyu pa. Hoge nulu ge mangging he kam manyu pa. Korinti nyi gube darek Paul ge cho ge pui puta kujap 15 gamchar aso 13 guluke 14 godabe. Huku gube ngulu ge mangging e rengpibu Jisu ge nyitur torkur lo dopa. Ririum dorium so nguluam Jisu nyuru rukur mutarine hoge nerba sangyung sanggu jitarine. Hoge ko Isor lagbe ngulu ge sanggu nyuru e nerba chaka godabe dotarine.